La hi vawisun Daze H hin Pu Remlien a dam naw ṭhangpuina donation ei thaw kha vawisun ei pek tum a. La hin a naupa actor Lizo a um a, hin Samson a um bawk a. Poisa hi ka kuta hin a cash a hung lut kham a um a, chu chun Google Pay or account through a hung lut kham iemani zat a um a. Google Pay account a mi hi cheng sing hni le sang le za sari vel draw dawk ding a um a. Chu chun actor tho Pu Thanga khom cheng 5,000 vela ṭhangpuina ei pek nuom ding a ni leiin donation tlawmte kan hang pek ding a nih. Le tun poisa tlawmte hi ei draw dawk ding a na. A hung petuhai po po khomin ei activity hai ei draw dawk lai khom ni sien la, a sum um zat hun inla ei nuom leiin hi ei hung cover ding a nih. Lizo, i pa ei donation hei pek ding an ta na maw? I pa ei pek ding hi i lawm tho ding am? Khomi a sam khom hi zuk a nei ti a lo. Aw, a sam khom hi nal khop a la, tu mi a ngai sam chu. Ngurthangvel. He, tu mi ang. Ngurthangvel. Aw, Ngurthangvel lo ngai sang ni ti hi a sam hi lo. Dai sen na sak khop a le, tu na ning draw dawk ding a nih. Le lo ong khawm hi. Account a mi chu cheng sing hni le sang le ti khan a ni a, amiruokchu kan khawsa ding hai le. Poisa draw dawk sa ngai le. Kan cheng 22,000 draw dawk lo a, tu hin la hni van hlan ding an ta. Lawm tam che. Oh, kei khom ka lawm e. Bank ah ei va draw dawk zo ta a. A pehai po po kha list hin ei ziek vong a. A ṭhen hi hming hriet chieng lo hung thawn tawp dam an um a, bank account a khan. Donation hung pehai po po hi mi 50 ei tling a. Total hi 45,100 a ni a. A petuhai po po chunga Pathien hmingin lawmthu ei hril a. Chun hieng hai pek bak a hin iemani thau man, motor thau ni le, ram tin seng ṭhuona um a, khang kha chu Daze H in hung seng vong kan ta. Chun ei poisa hai hi, hi hi a ni a. Hi hi cheng 40,000 tawp a ni a. Chu chun hi hi cheng 5,000 a ni a. Hi cheng 40,000 hi Pu Remlien inhlan ei ta, chun hi hi cheng 5,000 hi Pu Thanga inhlan ding a nih. Hi hin ei hung ziek a, a thu, Pu Remlien ṭhangpuina, Pathien zara hung dam suok ngei dingin kan dit sak che. Contribution hung petuhai po po aiawin, Team Daze H ei ti a, chuong bawk chun hi Pu Thanga khom tu hin kan van hlan ding. La hi Pu Remlien hai inah kan tlung ta a. Hi lai hin actor reng Samson a um a. Chun hi nunghak hmel ṭha bek bek le tieng nal le la sak thiem, Lalrindik Hmar ei ti kha a nia. Ama hi Mizoram a inthawkin a hung a. Pu Remlien naupa Lizo hin Lalrindik hi a star thei khawp el a, lo thei loin ama hi a va pan hlak a, va leng hlak a. Chuleiin chun a ngaina leiin kan lut thul sa a nia. Cheng 40,000 hi ei nunghak Lalrindik in a mi hlan pek ding a nih. Hi tuin Pu Remlien hai inah kan lut ding a na. Amiruokchu Pu Remlien hai in hi chu kan hung cover reng ding a ta. A poisa tak hi Pi Malsawmkim, Pu Remlien a unaunu kuta kan hlan ding a, a san chu ama hi intima buoipuitu tak a ni leiin finance tieng pang khom a enkawl tak a ni leiin a kuta kan hlan ding a nih. Open the close. Oh, a hawng ta. Hi hi Pu Remlien auto a ni a, an suk pal dan tak kha ei lo hriet ding dal thei a. A auto hi petrol le diesel kha a mix a. Chu chu kha petrol le diesel mix kha thun a tum a, thun tumna khan a suk buk pal a. Hieng hnui lai vel hi lai rawt a khan, tula rawt a khan a suk buk pal a. Chu a suk buk pal chu a lungrila khan petrol le diesel ka mix a na, mei in zuk raw ding ni lang, a kang nuom pal di maw ti kha a ngaituo phut a ni awm a. Kha kha lei khan an bun hung chu mei in a zuk raw pal a ti le khan mi petrol na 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 chu a zuk raw char khan a hung phu a hin, a pang po po khan a hung kang ta vong a, hi a thien hin, hin a sira kang a, a hmai hai khom kha a kang vong a ni chu. Chu chu a nat dan tak a na, ei video hmasa khan ei lo hrilsa naw a. A auto hai ruok chu Pathien zarin inbek bek a ti naw, hei lawmpui a nih. Thar chibai. A ni maw? Thar chibai kan hung ro, a ni maw? Ha, mi a thu dam kan hung thu yan. Lizo. Come on. La hi kan zuk tlung ta a. Pi Malsawmkim ei zuk hril ang khan ama a farnu, a enkawltu tak. Iengkim natna san tu khom ni sien la, sum le pai khom ni sien la, ama inthawka kei dawk le ama inthawka a buoipui vong a nia. Chun vawisuna ei zuk hrilsa nuom hai chu, sum pehai po po, donation pehai po po, Pu Remlien a sit tuk le a hmangaina suk langa hung pehai po po chunga kan lawm takzet cheu a. A pehai po po mi 50 kha ei ni a, a pehai po po hi a ṭhen hin kan hming mi suk lang pek naw rawh, hming thup dam an tia, Samari mi ṭha khan ni la. Chun ei buoipuina hin, Pu Remlien kha Imphal tieng refer a na, Imphal a khan admission kha chang el naw lei khan, Doctor Fimate, RIMS director lo ni hlak. Ama khom kha ei phone a. Chuong chu a condition a na hi, Churachandpur Civil Hospital an thawin refer a. Ana chu admission a chang si naw. Chuleiin chun thei tawpin admission a hmu dan ding ṭhang lo lo pui ro ei tia. Chu Doctor Fimate khom chun thei tawpin ṭhang lo la, khin tieng ama zarin admission kha ei hmu thei a. Chuleiin chun in hming hi, a ṭhenin suk lang ding, suk lang naw ding, ti lei khan suk lang naw ta ve ta, a detail ni takin ei siel in pawm ei ta. Iengkhom cheng khat khom ei ka rawp naw a, a tul dang dang chu keini da zie chang kan seng sa chak chak lem a, te ti ang khan, Pu Remlien naupa, Lilzona ngaisang em em naw ha la ring bi. Hura, Lilzona khom Hura, lai. Tu mama hi. Kani. Ni i ma hming. Kani ma sam. Oh, i ma sam. Hura, hin. Lai kan mi ra. Ni ro le. Star ro nan nan ding. Oh, i pa hin dong ding. Nang khom dong ve ro toi. Ina, he dong ni. Le, tu he nu ha lo ding ding hung lang ro sa le. Hin chen ve la, lai chen ve la. Hin chen ro, hin. Oh, hin le. Lai le, lai chen la, oh. Hi kan hung ziek a, Pu Remlien ṭhangpuina, Pathien zara hung dam suok ngei dingin kan ditsak che. Contribution hung petuhai popo aiawin, team da zie ei ziek a. Pathien ṭhangpuina dawnga Pu Remlien hung dam suok ngei dingin kan ditsak tak zet ti chu kan ṭawngṭai kan sa ni raw se. Lawmthu. Lawmthu an thei maw? Oh, oh. Ba, tlawmten. Lungril ngaituona tam tak senga vawisun nia buoipuituhai a hmasa takin Pathien thilthaw hi a ni hi, a ni naw hi ti ruol an naw a. Chuleiin chun hmangruo dingin da zie ei sa hi a fe tlangin Pathienin anni hi a lo hei siem nawk a. Chuleiin chun anni hin hmangaina la, nasa takin an lungril popoin a tak taka an hung ṭawmpuina hi family hi insung hi an ta a nih, an insung a nih, anni laia ṭhang ve ngei ka nih ti ang chara an hung hmangaina hi ropui le lawmum ka tia. Chuleiin chun an chunga hin lawmthu hril seng lo hi kan ba a ka hei hril nghal bawk a. Chun a hung petu popo tuta an hei hril ta ang khan kha an umna hai khaw tieng kilkil amanih, khaw tieng tlangtlang amanih a umtu hung hmangaitu le hung lunginsieta, hung lainatuhai popo khan hi thil hi tuhin pawisa khom a kim thlap a hi ang nia. A hung lut anni an hung submit ang khom a bo bang um lo a, a reng a. Anni na thina zar an khawrsawhai pek damin hmanghai sien ti damin kei chu ka lungril damin a um a. Amiruokchu anni tlawmngai insuna le Pathien an taka hmangaina an dawng a nih. Tak zet leiin a rengin a kima an hung pek dam hi keini chun a zat ve khom hung pehai sien la khom chu kan phu nawh. Hmun tuma ṭi amanih a sang khat ang khom hung thawhai sien la khom chu keini insunga ding le hi thila ka uhai sungkuoa ding hin phuna hrim hrim a phu zawnga chun kan phu thak naw a, amiruokchu chuong lai zing chun a renga kim thlap a, an pek neka tam lema sukpungin an petrol man hai khom anni le anni an pawisa an va seng a, an va sukpung lema chuong anga sukpunga, a neka tama an hung thaw a ni hin ka hriet dana ka zuk hril ni sien la. Lawmum tak zeta chun hi sum hi i ṭangkai taka a fena dingin, dik taka fe ngei dingin, kei khomin ka lungril ka ngaituona ka siem el khela, anni khomin chuong anga dinga an hung thaw hi a ni a. Chuleiin chun Pathienin mi ṭhangpui sien la, annin an hmangaina le an lunginsietna, an lainatna popo ṭhangkhawm le pawisa hai hin i ra ropui tak hung suo sien la, tuhin ka i dit pakhat chu la hei hril ka ta tawpna dingin. Ra ropui tak ei ta, damna hi mihriem hin damna hi ei dit ta lo a, dam hi ei nuom a nih. Amiruokchu tuta ka thlang chu thlarau damna maw. Ka upa hi a pieng thar naw ka va ti nawh. Amiruokchu hi hmuna inthokin Lalpan hi hmun hi a sienna san hi ieng am a na, tu, ama khomin a mi hung hril a. Ama na mi hung hril dan ding chu, Pathien hin a mi kona hi a va na em em de e. Kei a nauin vang hmang maw bo, ka tlan hmangna hi an thuk taluo a, ka tlan hmangna hi nasa bek bek taluo a. Chuleiin chun a mi kona hi, kei khom Pathien mi kona hi a na ni a ti a chu chu, tawite in a dang khom tam tak a mi hril a, ama khom Pathien dik zawnga, ka lo khawsak nawna hai po po ka zalna hmun a inthokin, chu ringawt chun ka lungril hi a hung them a nih a ti a, kei chun hin ka zu tia, training a pek che ni kha. Pathienin maw training, mihriem maw ei nina dinga Lalpan a mi ti anga ei um naw chun chu maw a neka nasa in a mi siem nuom leiin a neka nasa a mi siem, a mi thaw hlak a nih dam ka zu tia chung chun, ka upa hin Thlarau a hlawkna nasa tak hung hawn ngei sien la, chu ding chun in ṭawngṭaina mi hung hriet zui inla, ṭawngṭaina mi hmang pek tu po po ṭawngṭaina chum lo chat lo a mi ṭawngṭai pek tu hai kuoma khan, lo um ka tia chun, a nawk pei a, a hnung pei hai khawmin mi ṭawngṭai sunzawm pei pei dingin lunginsiet takin in lunginsietna ka hung hni ni raw se, hril ding chu tam khawp el a. Hla pakhatin la hei hril ka tih. Keinin vanduoina kan ruot, a hmangaina lantirtu a ni tak zet zet a nih hi insung a ta ding chun maw. Vanduoina a kan ruot hai hi a hmangaina inlangna dinga Lalpa sinthaw a nih. Hi thil hi Pathienin a hung thaw ngei a, ama kan pan theina ding dam, ama tienga kan in, i mei ti ding, kan insiem ṭhatna dinga Pathienin hi hmangruo a hung hmang. A ni ngeiin ka ring a, ni ngei bawk sien la ti chu ka nuom dan ka hei hril ni raw se, ka lawm tak zet, in renga chunga ka lawm a nih. Ni raw se, lawm taluo kha, in nei ni ti, i ti malsawm lawm thung phela. I mani tia, donation pe nuom dam ei lo um peina chin chu, description naw le tuta a hnuoia, video hnuoi taka contact number ei sie a kha, contact number kha GPay le Paytm hung ka hmang tho a. Chu chun account hrang pe nuom hai khawmin kha contact number hung phone inla, intik lai khawmin ṭhangpuina hi la pek zawm thei zing an ti chu ei hung hriet tharin ei hung ngen thar ni raw se. La tu hin Ngurte tieng hang fe ka ta, Pu Thanga kan hung kan nawk ding. Ngurte hi kilometer 7 le kilometer 9 inkar ni leiin hun kan lak met ding a nih. A kan tlung hun hung ko kan nawk kan ta, chu chun vawisuna kan hung kan dan ding a nih. Le, la ki hanai zuk lut khan, a zuk tlung khan. Pu Thanga kha, a sunghai RPC kha vawisun kum thar la sunzawm a. A sunghai va zawng tawk a tuin hi a naunu, a monu a la hung a. La va ko a, a la hung ta na hi. A kum thar chi pei. Hi naupang, a tu le tia ka man tam khawp a la. Pui, ka hung kai. A tu hin zuk lut ta Pu Thanga ruol pai zuk san. Hello. Mina hi tam. Hello, la sit le ni. Ei, porter a ding. Ei, porter a ding maw? Ei, porter a ding. Ong sika. Ka lungril na khawp a la. Ei, porter a ding khawp ei, phone khawp ei, phone ding reng a. Hi ring nekin a lo tar chau ta khawp el a. A ngaituona. Mi dam lo chu. Ram tin ngaituo ve ding an lo tar chau ta bawk le. A ngaituona hai khan mi zuk bit chun ta awm a. A ngaituona min tum pei. An lo hi, ei ni ei ruol chamin maw. Ei lungril ṭawngṭaina khawm ei hung san zing che ei ruol chamin maw. Ei ngaituo zing che a. Hi thei ang angin tuin ṭhangpuina ei hung sep nuom nawk che a maw. Sun. A ro, nga ka ding ta ki tia, nga ka hung chawk ding ei tia chu, ei hun neina dei ta naw lei khan. Ei hung chawk nuom a, ei hung chawk hman ta naw a maw. Ṭhangpuina ei pek ding che na chu, ṭhangpuina sum chun in um le lo chawk ni ta maw. I naunu kuoma mani. Nga i du ang chu, hi lo ta in lo chawk ding aw. Aw, ti ta lo. Hi dam ka hril chu. Aw, ti ro. A ro hi, ei ni da ze ei chun ma sei si ma i bun ta naw ding khawm a ni hi. Nei ve. Nei lo nei ve reng reng aw. Bau tum na. Ang khan a maw. I lo nei ve reng, i lo sie ve reng, ding aw. Le, hi Pu Thang hi ei zuk hmu angin hi a lo chiar tak khawp el a. Nikum, 2020 COVID duty khan a lo thang ve a Ngurte khuoa. A va thangna khan a kawng kha her pal a, kha her pal kha a zalpui kha mi kum upa tieng a ni lei khan a chau pui sawng an ta. Aw, nikum March ni 5 a zal khan ta. Kum chen ve ang chu zal an ta. Kum chen ve le ka tam. Chu chu hi upa tieng ta lei khan a tho pui zo ta naw sawng khawm chu ring a um a. I po hung sin la a ni da ze ei chi in. Aw, Remlin chungchang aw, min da ra hoya. Ei ruolpa Remlin kha maw. Aw. Mei lakah a kang a maw. A ke hai hi a kang vawng a, tuhin Imphal-ah hospital-ah a um a. Aw. Chu chu ṭawngṭaina khawm an ei san zing a maw. Ne. Chu chu Pu Remlien kha tu kan thangpuina ei hung pek zo a hi, nang mu le ting kan lo nawk vang vang kan lo pek. An che hi actor Samson an hming che na a nu num chu a ta maw. Kei actor Pu Thanga ei ngaina khawp el a, thlirtuhai khawmin. Chu chu leiin, hi hi ei thei ang ang tiin mihai an hung pek bakah, JH hai hi eini va suk thei lei ni va fia. Tuin zan nang lei ta, a naunu le an man hung dawngsawng pek an ta. Pu Thang chunga hung thangpuina, Pathien zara hung dam suok ngei dingin kan ditsak tak zet che. Contribution-tu hai po po aiawin team The JH in kan intang ni. A reng hin 5100 a nih. Pa zu ka nim rim ai ti cha le ta khan. Wa um, kha hi cheng 5100 a na maw. Ei thei ang hai hung pek che na, nga hai da mi tu chun lo ni chawng in ta maw. Pathien zara dama ei nei thei nawk pei an la khan, ei hung pek nawk pei tum ding che aw. Ha, a enkawltuhai khawm an fel a, lawm khawp el a hi Pu Thang. Vawisun kum thar la sun zoma. Ama hi hmang thei naw lei khan maksan an la hmang a, chu chu. Sungai lo, na chun ni a tu le te hai fa, li zo ka ma hai fa, thei hung chawi pek a. Sun la, pe tor, sem tor le. Li zo ka. Hai. Li zo ngai tu ka, chi be ka. Chi be ye chi. Tel ta lu. Chi be ye chi a zo. Pa chu a koi te. Ha. Kan pa sa kan. Kan hi la zo pa, pa sa mi ko be ro. Pu Thang kha a ṭawng nuom diem em? Iem a nih, a hril nuom chu la hril thei tho chu ni nei a hriet a. I ṭawng nuom ding am? Hril nuom i nei ding? Amiruokchu, a pa khawma si hoi a. Le, a zuk lung nia chu a rawl hai khawm a lo ṭha ta naw a. An um ang khawm thil an hriet thei ta. An dam laia eini, Hmar nauhai mi sukhlim em em tu, talent ṭha tak lo nei hian nia, an dam vang laia an talent hai pholang pek kha. Lawm a um a. An mi lo maksan hnu cheng a khawm Pu Thanga hai hi. Pu Thanga hi an lar a, hi lawm ang ei um a. Pu Thanga tum lo ti hai chun a video hai a ni ta, e, ama hi ni maw ti a, ei lo hriet theina ding kha. Khang khan. An talent ropui tak hai kha, ei video hai khan ei an lo ta, Hmar nau tam tak an mi lo sukhlim a. An dam vang lai hi nga, ei thei anga ei thangpuina ei pek, ei chawimawi hi an phu hi lia. Le, a tawp taka ding ti naw ka ta. Ti hi Pu Thanga le Pu Remlien thangpuina hung petuhai po po, a vel a vel lawmthu kan hril cheu a. Ka zes kha ding in khawma thaw thei naw a. Ei thei tawpa nuhmei hai le, a bik takin Pu LK Hmar khawm nuhmei hai a mi to thangpuia. Ang khan, a natna hai ei mi hriet ding khan, ṭawngṭaipuia ngai si hai awng ding khan, kha lungsietu ei tam, ei pung pei a. Chu zara chun a reng khan cheng 15100 kha. Ei dawl dawk a na. Chun ṭawngṭaina hai lo san pei ta nung tam thei na ding. I mani ti a, lo la thangpui sunzawm zing dam ei um a ni chun chu, mobile number tuta ei hung suklang zing a khan GPay khawm a thei a, chun Paytm khawm a thei a. Chu baka account thu khawm ni raw se, cash in hand a pe nuom hai khawm kha number kan hung bawn lai khawm a, thangpuina hi ei pek thei zing an ti chu. Ei hla chun, i vawisuna kan cameraman Saul em em el ei na phuk tir hma naw ma, inlar ve em em, tlangval Jonathan a nih a, tulai chu ama la ting pang nasa takin an lar a. A la phuk khawm hi hnam dang hai khawma mi phuk pek rawh, kan sak nuom ve a nih, an hung ta chu an hung ti, lo ven ta a. Aman cameraman Saul takin sin a mi thawk pek a, ama chu kan lawm hle a nih. Le tawp taka a renga hi donation hung petuhai po po chunga nasa takin ei lawm a nih. Ti chu Pathien hmingin nangni a petuhai po po Pathien malsawmna tam tak dong dingin kan ditsak tak lem cheu a nih. Kan lawm e.